Antibiotique, elo de Calpol en elo go miti de tyan tyan. San mi be wani taki tide, a ná wan gaan langa sani mi be wani taki, na taki den sama den di mi e steun a association fu Luchon, den sama den di man poti wan pikin moni, winsi 1 euro, winsi san i feni, ma i man poti, mi taki mi e begi u fu steun a association fu Luchon. U seefi sabi, a fu yeepi den sama den di ná abi les moyens, lobi gi u. E be la, u doo a peesi fu go luku a lasiti wan, di sa wan meisyo di ná e waka. Et que di kon swaki, handicapé, 7 ans.